Yangpu miyungpu hada Krista kagaibonang lakmai pita. Ngai shini e an lai ama shang e kan lai man pita chu, 78 lang 1 kubu 25. O ngalai nang lakmai nyu baga thong shang tu, ngalai chu kubu sha ka thong mai tu. Sha lap i ngalai chu kahan, ai lang mabu sha lap ngai e kahan. Haya hamai pu hi ba e pu pa, hami ta ngai mi nai nuam pa. Hami hada chu mai ha ba ta ka na cho lang ki. Hami Pupa lei mun nin shi gang tau ta, Pupa lei gong hada Pupa i ta pa yashan tau ta, chu hu shong pei na ta ka e han. Pupa i Jakob ka shakung huk ta mai shu, hada Israel am ka shakung ni tamai shu. Pupa i hamai pu hi ba ta ka, chomai hu hi ha ta ka nyo han. Shija ang hu shong pei na ta ha ni ngai, shong chomai ha ba ta ka ha nyo han. Haba kai ha cho mi yo Kahvang ka hung lang han, hada Kahvang nge kung ngai tau ta na pi ta ki Pupa lei shakung ni ta no te han. Chipu chi, chichou chuma chipu chipa am kai mung ga nei khu e yong pa, Kahvang ka mung la nei ni shu pa, ni ngai chi Pupa lei sha, ni ngai chi chomai la ang ha, Pupa ka hung na lam pa am ni ngai han. Ephraim am i la i long cham chin ya cho, chom i hiong ni nyong a lei tai han. Chom i Kahvang ngai lang bu sho ba na duk, ni ngai cho Pupa lei shakung ka kam han na man. Chom i Pupa i mi hi duk ha chom i pe duk, Pupa i hada chom ko hu pa yashan ya le pa hada chom i pe duk ye. Chipu chipa am i shi Egypt ka dok ha duk Zoan shing mai chi lei, Pupa i yashan pa dau duk ye. Pupa i phi ka dok e yong, Pupa i yong chi han duk ta ha ka chom ho mai te shi, hada yong pham ka shong mai yong ku. Ni ning Pupa i chom pho mi mo hu, hada yan ning gang ngai u i mo hu duk ye. Pupa i phi ka dok e yong pho hu ta ka mung yong ngai ye shu. Pupa i yong ku pu yong pho we yong yen lei ye yen hu duk ye. Shi chou chu mi chou, nye nya Pupa khu e cha pa ne mang ta. Chu mi lum pa ha in yi e chu mi chomai mong tang e Kahvang ka tok duk ye. Chu mi Kahvang khu e, Kahvang ni cha pa ne ha in shu o kan chi. Pupa i yong ka phei te yong ni pun kai ha yong gam khu cho. Pupa i lo pho lei nang lak te ka an he te phai shu o kan chi she e. Ha nang ka ma chang Pupa i ha tan pa, Pupa mung pu ki ma. Jakob khu e o pa hu hada Israel am khu e mung shi ka. Mi hi nang ka chu mi Kahvang ka hung na lang, ni ngai cho hada Pupa i yang pa ngan ka mung na lang. Shi cho Pupa i pum shan ta ka ngal kam shu, hada gang shu sha tan a pu. Pupa i chu mi ha an ha, ha an gang kai ha manna ka shi, hada chum ka gang shu ha ying shu. Hang ku i pum shan e ha ying ha, hada Pupa i chum ka ha ying shu.